Good evening, everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai aipau gu channel ge i ne samsa wang dai rabe zene, kechîngme ting ge henâu kû ze meibe rasam, aipau rasam ze du, mi chi du chî tui mak la leu gu mei chi mak lei leu se du, mi chi benane ze sai ra de lei. Zaine, aipau rasam za, pepat gugut, pepat gugut ze, rai rabe ne, na rabe ne, rai acheu ze, sa lube sam ne, lui wang dai rabe chui ramme, misongga bam dadege, ngking wang lak, zaine, ning wang lak acheu ze, bam rabe chui du, bam la leu gu mei chi mak lei, leu se du. Nangnui ne, ning mi, ning ai ze, ngking mi, ngking ai ra de lei. Zaine, kechîngme ting a henâu kû ze meibe, acheu ze, kû de lei, leu se du. Henai ne sa di ga, kahagiabe, acheu ze, kû di de lei, leu se du kechîngme, kahagiabe, kacheube za, kû mak ka, henâu kû ze meibe, acheu ze, tei de lei. Zaine, chuna riâ kachangbe, mipui mipeu sie tew ze bamme, chuna du bam lamui rei lei, kacheube ze, anui chi ra de lei. Nagaland benai, Manipur ga de lau mei chi mak ka leu lei ze, Assam ram ga, chuna riâ changbe, mipau mipaî sie ze, tew ze bamme, lamui rei. Penui ne sa leu zaina, keta leine ge, sa niang ze, sa dau dui leu se du, penui ne sa mak ta di ga, anui a, chî tui ta dibe chui ram du, bam ra nu mai de lei. Leu se du chunage, mipau mipaî ting ge, henâu kû ze meibe, kacheube, rasam ze, i sai ra de lei. Henâu kû ze meibe, kacheube ge ze, pelam pelam bambe tak ze anui ning chi ra da. Mpau ki gutbe, kacheu de lei kechîngme ne, mpau ki gutbe ge du, henâu kampaube ge, kelak ime, zaine, lungka tingheume ki ne, henâu kampaube tak za, migi tewbi gai ze, henâu kampaube chui du lamui. Zaine anui gum kelaksiame ne, henâu kampaube ki ge, henâu mpau dadege, mi kelaksiabe ziegene, mi hut gene, samsabe, panchui panchui du, teitâtewbe, misongga bam de lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Chidaze chunage, henâu kampaube rasam sa chu rabe suage, anui Christian chang ze bam di leu se du, anui Christianme lei ze henâu kampaube ge, nchie nrai lu ze, suipak ze, henâu kampaube, sambam a pelam du chambi, zaine, hebam ta gut ze, kampaube, Holy Marys kacheube, nchui za, sambam du chambi zaine, pakak gap, kacheina pe gu distance ze, kanangbe bam de lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Chigum ze mipau mipaî meeting ge du, henâu kampaube, peset kena kechum bam de lei, kacheube ze anui chi ra de lei. Zaine chunage, kechîngme ting ge henâu kampaube sie ge, henâu mpau ra hangge, hebam ta gut ta zaine, henâu mpau dadege, henâu kampaube ge, Holy Marys, henâu kampaube lampi di zaina, henâu mpau luai suai ai da zaine, nang ki acheu zaine, pumsanggei, pua mei dui mei, ze rahangpeu ki lei neu gu lei. Zaine heleu'mpui ki lei ze, ze kakai di zaina, pumsanggei pua meibe, ge hegei teibe. Chipaupui pumsanggei pua meibe gu hegei teibe kat bam de lei. Zaine, pumsanggei pua mei ra chang dadi ga, leuseuki ge, petai ge zeime ram ze du, kakametbe bam de lei. Katewbei ne lau di zaina, mi ki rahangpeu du ga nchie nrai lu ze, bam mei nung ne, mi du pe peikuak kai mak zai ne ’nchi ’nrai mak mei kacheube tak ze, chî tebi ra be hanggene ’nnum sia di ga, kaketeibe ramme du bam de lei. Lesu aibe ram za sa kam lak ta. Zai ne, kelak yime ne henâu ’mpau da di ga, rehangpeu ki lei ze, miki gi, heteu bi gai ze, kebui lei teigut ku, heteu lei teigut ku lei. Zai ne, kelak siame ki ne henâu ’mpau di ga, heteu du cham ma, kebui du cham ma, teigut sua mak ke lei, lesu du. Heleu'mpui ki lei ze, ya, kebui kai mak na dau lak lei, heteu teigut kai mak na dau lak lei, kacheube sat ram du bam de lei. Zai ne henâu ka'mpaube ge, ’mpau kuak ra chang da di ga, kelak yime ki ga, chipau mai ge heteu lei ze bela ra du chang, zai ne kechak rangkâng du sei ai de lei. Zai ne ’mpau kuak ta di na, chuna ting a, leisi rangkâng ya di da, kechîngme ting a, hegei rangkâng ya di dadege, hemi sei rabe hangge, ’nreu kamai lu ze, ’nreu ge suhuak kai lu ze, hemi ze sei de lei. Zai ne, apau ’nchui ge du anui chî mi rabe hangge, rehangpeu ki ne kechak rangkâng pei ’ngkie zai ne, heleu'mpui ki lei ze, hemei pungwang ki gu zai ne, rangkâng pei ’ncham da di ga, hemei lei ze, pungwang ka'nchambe chui du bam de lei, patpe ne gutpe da, gutpe ne patpe di de lei. Lesu anui Christianme chuna ting a, hemi peibe ge ze, kie du, cham du ze, heleu'mpui ki ne, pe ki thâu kannangbe, pe ki ge kahelube ge teitatew kam ni lei, kagene mipau mipaime ting a, heleu'mpui ki hemi lu leu lei ze chize, hemi lube cheu zong rehangpeu ki lame, hemei ramme hetak hezau lap pe nane, chige pei kam mai dai ni lei, chize parimba anui chî a de lei. Heleu'mpui ki a, rangkâng, kechak rangkâng samkie lu leu lei ze, rehangpeu ki lame pungwang dai kam ni lei kacheube ze, anui ze pelam chî a de lei kacheube ze i rangba gai de lei. Zai ne apau deu ge, heleu'mpui du ze ’mpau kuak ta zai na, kechak ruizi acheu ra da. ’Nruigi lu ze, dumzun ai lu ze, heleu'mpui gu keru pua acheu ra dei. Heleu'mpui gu keru pua ze ’ngkau lau di zai na, heteu heta lap pe nane, aibe ram ze, rehangpeu ki pungtat kam nu lei. Chidezaine heleu'mpui ze, pa keru pua heteu heta, ’ngki ta, ta dum, zai ne, terim aibe ram leine ze rehangpeu ki pungtat kam mai dana heleu'mpui ze, pa keru pua ze ga di dadege, henâu ka'mpaube chî mak leu se du, miramme ngau da zai ne, ya, azangpui pa keru pua ga da, henâu ’mpau luai na kacheube ze, ngaugap kai dege, haimena ne chî di tai de lei kacheube ze anui chî a de lei. Lesu chuna ting a mi keru pua lei tew ta da, kelak tewpui pua lei sua ta da, herang leu pua lei sua ta da, chuna kedei peirei lungbe sat ka, pe sat cham di da, pa gu generation keli tat bambe chai sui ze, anui lungbe sie tak ze keli dibe ziegene, aize, anui ning chî a de lei. Kechak ruizi dum pung lu ze heleu'mpui keru pua leine ze, pung lu ze rehangpeu pe ki lam wang dezaine, heleu'mpui gu heteu heta terim, ta dum ki ta aibe ram leine ze, rehangpeu ki meime ramme ’nzi dai gu lei. Zaine, rehangpeu ki lei ze, pumsang gei phuamei dui mei ze pe ki ne kak ti zai na, heleu'mpui ki pe ki ne kak ti zai na, heleu'mpui gei tei ra be kau. Chize cham chei ze lamui, zaine rehangpeu ki ne rangkâng sei ni be leine ze, pe sikiname cham du kie du ze, pe sikiname dage ’nzi dai gu, chi lei ze hegei teibe kacheu lei leusu du. Pumsang gei phuameibe gu hegei teibe, chi za mak lei leusu chi za pe ki gei teibe kacheube za, hemi lu tewme bau leine acheu ra dei. Rehangpeu ki ze, rangkâng sai ni ze heleu'mpuiki ze, pe sikina kie du cham du ze, pe sikiname hangge chize ’nzi dai gu, chize hegei teibe kacheube lam kat bam de lei, kacheube ze anui chi a de lei. Zaine hemei mei besie ge du, kelua kerai ge mei ra chang dadege, heleu'mpuiki hang du peu sua mak de lei. Lesu du kesang ramme tat ra chang dadege, heleu'mpuiki hangge peu ai ra kanang de lei. Ai hekipeube kacheube deu ge du i kecheîna ketai ai gu rei lei. Chuna ting ga, heleu'mpuiki hang peu ai ba sa ta di ze, anui zie mesie chî ta huak ti be ne mei, nung ne anui zie mesie peu ’nzu pat dai di mei. Ai du, sa ra du, acheu lei du sa dau la leu lei ze, rehangpeuki du, kesang ram leu lu dadege, kesang ram leu ram ge ze, rehangpeuki hang du peube ram du misongga bam de lei, lesu du, aiza, anui ning mau lei, anai ki sie mak lei kacheube ze anui chi a dei. Kagane, kesang ram ge, kesang ram leu du lu lu ze, kesang ram ge pe ki hang peu ai ra chang di zaina, tingkat lesu du pe pau penai taige, pe mang na taige, lungwang ai gu lei ze, kakai di zaina, pe ki hang peu ra ba chize, pe si, za pe ki hang peu sing ra kanang kau da, mi wang kai chize, kacheu lei. Lesu du, lungwang gu leibe ze tu mak kane, henâu ’mpau mak kane, rehangpeuki hang du peu aime ram du misongga bam, zaine ’mpau kakai, ’mpau kuakai lu chaine du, rehangpeuki hang du, peube ramme bam de lei, aibe ram za, pe si mak lei kacheube ze anui chi a de lei, zaine. Chuna riâ changbe ge du, i mina poine chang ze bam lesu du, i du â tenei me lui sui lei kacheube ze, anai ki sie peu ka'nzube ’mpat mei nung ne, ’ndaigum me tak lungning pat ze peu mei kacheube ze i du chi chang ta da, lesu du aiza anui, mitmine ze tew'ngga ra lei kacheube ze, chi a dei. Hangkat kat ram du sua mak, hangkat kat ram du sua mak ke, aiza ning chi a de lei. Zaine, rehangpeuki, zai heleu'mpuiki ze, rehangpeuki kelak yi dege heteu du teigut, kebui du teigut ta, zaine, pe wangtew ra chang dadege, mipui mipeu meting a, mipau mipaî ma, haimena ki, acheu sua mak lesu du, mâ ka'ntingme ki a, pe wangtew ra zaina, luapat makbe suage, hekeu luapat makbe suage, pe wangtew ra de lei ze, ka'nchatme ki du lamui lei, lesu du aiza pe pia mak lei, lesu du ka'nchatbe ze, ’ngkau tewbei ne lau di zaina, hekeu luapatbe mai ge, hekeu teguak chî bei dadege, hekeu luapat mai ge, ’nra ka'nzua lei ma, ’nnim kakeba lei ma, aigum ramme bam dadege, chipau keu a, heleu'mpuiki du, kedâ zun nai lu lesu du, pe wangtew mak lei, kacheube ze anui chi a de lei. Chipau ziegene, nang ki ne, pe wangtew ra lei zaina, zalua suage, peize, wang ra tew ra de lei ze, ka'nchatme ki ramme bambe ze i sai de lei. Zaine, pe wangtew rabe ’nchui ge du, chui kat, rai rabe ne na, na rabe ne ra cheu ze, sa rabe chui ramme, sa lube sam ne du lui wang dai, lui wang dai rabe chui ram du bam da. Zaine, rehangpeuki ne rangkâng pei ’ngkie di zaina, heleu'mpuiki lei ze bakheu kedibe du tewkau ze bam de lei, zaine, namai, apau keu, aige wang gu de lei di zaina, zalua suage wang ra chang du, zalua châng ne wang ra chang du, miki kakedabe ge ze, heleu'mpuiki du kephau wang rabe mai ge, kebak kedibe tewkau ai lu ze, pe sikiname dage, kebak châ, kebak zi ’nzi gu, tewbe sie dege pe ki gene langkam lak tibe ziegene pe sikiname ki ge ’nzie bei ze, hemi lutewme ki leine ge ’nzie gu chime ze, miki miki ne lang ai lu ze, heleu'mpuiki ge pungwang ai dai gu, zaine hemi lutewme ki leine ze, miki miki gene ’nruigi gu lei. Zaine ’nruigi lu ze ’nruiji langzun nai lu ze pungwang gu, zaine ’nruiji lei ze dimbe, zaine hemei kâng bambe tak lei ze, aize anui chî mi rabe hangge hemei dimbe du pe sie singbe pe tuai â ga da leu lei ze hemei kangge pechâu pe ra dim kansangbe du bambe aize anui chî a de lei. Zaine kephâu wang rabe mai ge tingnai mik zu ngau mak se, kephâu wang ra du ngau rau kau kechîng mâ, tingnai mik zu ngau me lu sui ze henâu kephâu mak lei. Zaine tingnai mik himdi ka mak ze henâu du kephâu wang mak lei kacheube ze anui chî a de lei. Naka tingnai mik himdi ka da, aine henâu du ka kephâu lei. Zaine rehangpeu ki lei ze, pe ki zeu lungme ki â bakpoine leu lei ze, kedei che kai lu ze hechua pe sikiname ram du kûtew de lei. Lesu du anui gum kelaksiame ki â heleu'mpui ki gene pungwang dezaine misikiname du nguatew kansambe runne bam de lei kacheube du aige lamna lamchum bam de lei. Zaine henâu ka kephaube ge anui pelam chî rabe hangge chuna henâu kephâu da zaine ’nruipî dagi du lang gu, zaine ’nruipî dagi ze ’nruirie dibe ne lang gu, zaine ’nruirie lei ze hebau sau sau kau mei, nung ne pe pî tut kau mei, aigumbe ram ne ’nruipî dagi lang ra mak, ’nruirie lei ze ngau ai ze ngau ’nchang hang kau, zaine pe pî tutbe du lua ma, keta leine ge ’nsangsiakbe ne ’nruipî dagi lang gu, zaine chi ’nruigibe ge lei ze ’nruipî pie dai gu lei. ’Nruipî pie dai dezaine hekume pî pî ze hezatme pî pî ne nim ra nang gu lei. Zaine ’nruigibe ge ze, ’nruipî dagi lang ra bangge ’nruigibe ge perikpiebe ge ze, ’nruigipeu ze ’nruipî ze pethâu sia ra gum dadege, gipeu ne du chaikeu tut mak ge petak ze kahai ai bechui ram du bam de lei. Lesu du petak kahai ai mak lesu du pethâu isang ze lakdau kuakbe ram du misongga bam de lei. Aize ’nruipî dapiebe kacheube ze ’nruipî dagi â lang chamchei ze lang du lang, zaine ’nruipî dagi pungbe du chamchei gu, zaine hemeime la dia kacheube du chamchei ze hemeipui ne pung gu, zaine kebakpeî pungbe du chamchei ze kebakpeî pung gu, zaine kebakpeî pungbe gidum du tewmi ze du tew kau lei. Lesu chuna ting â kebakpeî lei ze phuara ze, cheu ze keleulia ze bam da. Lesu du kechîng mâ phuarabe chui lei bam la leu gu mei du chî mak lei lesu du. Kechîng mâ phuara sua mak ge hangkat ne pung chika ze pungbe ra keki bam de lei. Lesu chuna ting â bakpeî pungbe ngau ta da, phuarabe runne ngau da, zaine kebakpeî phuaba sa ta di ze, pungba sa ta di ze, ’nruigidum du pung makbe ki du misongga bam de lei, pumruam phat kai sang phat kaibe ramme bam de lei kacheube ze anui chî a de lei. Lesu du, aia, anui mâ ning mâu bi la leu gu lei, mi mâ lui lak ne wangchang mei nung ne pe sie ne chi tai mei, ai du bam da. Zaine hemei phit tuachu rabe ge ze haimena ne tuadau kam kau mak lei. Hemei phit, hemei pui phit tua dezaine pe name hebichi kau, pe name ’nsauhiangbe kau ne hemei phit du tua gu lei. Hemei phit tua dezaine ta nang phit, nang meimie ze kelak tew wang ze, ning name ne ’nsuk kehing gum, hinggai kehing gum ze, nang na na phua yi ze bam ra de lei ze hemei phit tuai gu, zaine chipai ne terai dai gu. Chipai ne teraibe kacheube ge du, chipai hetui ntui kuak kau ne terai mak lei. Chipai bei dadege hetui ntui kuak kau hang ning ai ra kau mak ta. Helu lai kau mei nung ne, hepui helu lai kau mei nung ne, chisua chîngbi leu lei ze, mina lung ta de leu lei ze, mi luasua sua ze, miname nsau hiang hiangme, mina masa ta di michame, na rai ba, ngau di kau ram lei ze, bam dau dui. Chigum ram ne, ta du terai gu. Zaine chuna Christianme du cham ma, Heraka du cham ma ke, kahegiabe ge, henâu kakephaube ge, heleu'mpui chai ge nzang ha lei. Kane mipau mpai ting a, rahangpeu a nang sua mak lei. Chige nzang ra hangge nang mak lei. Chipau ziegene mipau mpai ting ge, henâu kû ze meibe kacheube lam ze chia de lei. Henâu kaphau wang da zaine, rahangpeu ki kemui kau da zaine rahangpeu ki ze, hegei tuai gu lei kemui ki ge, hegei kahegei ze tuai gu, chize, chipai teraibe pui zene chipau hegei ze ka gai gu, hemeipui ka gai gu lei. Lesu du haimena kasua nang ma, hemeipui benai, chipai ze kai ra nang u da, chige, pe ki meime, rahangpeu ki meime, ramme zene, hephai ramme li ze sei dai gu, zaine, hemeime napeu ram ne ’nruizidum ram du sei gu, heleu'mpui ki lei ze pe sikina kieme ki, zaine kelak ime ki di ga, kebakchâ lei ze haî na lei, haî kat lei, haî kat ringeu lei ze pungwang de lei, ’nruizidum lei ze himreu lei, ’ngkai lei, ringeu lei, riakseruk lei ze, aigum ze, mipham tew ze, suieime lei bam dadege, pungwang de lei. Zaine, kesang ramme tatkau di zaina, heleu'mpui ki hangge, heleu'mpui du ’mpau kuak ta zaina, heleu'mpui ki hangpeube ge ze, heleu'mpui pe wangtewbe mai dezaine, heleu'mpui ki pham tew ze, pe ki hangpeu ni da pe na chang ze bam di kau dadege, pa du ’nruizidum du mai gu lei. Zaine, rahangpeu ki ge kephau wang ai lu ze, kebakpeî pungbe gîdum a tewmi du tew zaine, chi pungwang dezaine, kebakpeî pungbe gîdum ze, pe ki ne tew ra mâ, miram hang pei dai gu, chipau ze du, anui gum kelaksiame du pei kau mâ, mi zeu lungme, mi hiang yime du pei gu lei. Anui gumme dage, kai ra chang di zaina e, lu a chang lak lei, i ai ze acheu gu lei, chipaupeu ki lei ze. Kebakpeî ze, miram dage peibe ze, kebakpeî pungpeu hangge, kebakpeî pungbe gîdum mi acheu ra da, hingdi hangtew ni dadege. Rangkâng du peimi ze pei gu chize, kebakpeî pungpeu hangge pei gu lei. Zaine, ’nruipi dagi kacheube za mi du tew ra mâ, rahangpeu, pe pui nai pe peu tew dau dui, zaine, kû ze meibe pui tew dau dui, zaine, hemeime la dia, hemeime napeu ra mâ, sa sak dau dui, lesu chi du, thampela tew ze pei kau mâ, miram a sak dau lakbe kau. Zaine, chige, hephai lei ze periak sei da, ’nruizidum lei ze, hemeime ramme ’nzi dai gu, hephai lei ze hemeime ’nzi gu, zaine, langmengeu ne chang mak tâne mâ rei gu lei. Langmengeu ne chang mak tâne mâ rei gu kacheube ze, anui pelam chî rabe hangge, i sai gu, heleu'mpui du ze kephau tat na kai dana, langmengeu ne chang mak tâne, heleu'mpui du, zaine pe napeu du, pe pui ki lamme ’ngkia ra mak lei, chize kautewbei ne lau di zena, hapen mak tâne, pe pui ki lamme ’ngkia ra mâ, lesu du nai a, mâ du periak ga da. Leu lei ze ai lei ze Christian chang ze bam lesu teime ramme mi suangga lamui dei. Leu lei ze haimena tei ’nggamsua ta da. Zaine, langmengeu ne chang mak tâne lungki ga, heleu'mpui ki ne pungwang kie bei dadege, pe ki bau me lei ze ’mpau mei bakji ne tewtat bam gu leusedu, ’mpau mei bakji ze cham dadege, pe ki bau mâ tewsua mâ leu lei ze, henâu kûpeu nai, hemei meipui za langmengeume chang mak tâne lungki ga, chipau bakji, ’mpau mei bakji ne tew tut ku lei. Zaine langmengeu ne chang sing ai da zaine, chipau mai de na hâpat dai u da. Chi hâpatbe kacheube ze, mâ reibe nâlangbe da chipau mai ze. Zaine chipau mai ge heleu'mpui ki ze, heleu'mpui ki ze hetak hezau, zaine ’nruizidum ramme pungwang dai gu. Zaine heleu'mpui ki lei pe sikina kieme ki, kelak ime ki kie dadege, ’mpau mei tew mai ria ze, tew ze sak ze him ze, hei, kelak ime ki, keheume ki, pe sikina kieme ki, leu du lu lu ’nsi sing ta de lei. Tew du tew kam lak, sak du sak kam lak, na du ta de lei, ze rahangpeu ki lei, kacheu de lei. Zaine chipau tingkum ga, hemei mezie, luana, luachum miebe pesat bam de lei. Heka ra pi bang ge henâu ’mpau ze ’mpau kuak na di ga ra heleu'mpui ki lei ze, ’ngki heta'nrang du, kacheube sat lei ze bam de lei. Zaine, hemei mezie mie dai dezaine, Hemei mezie miebe ge lei ze, heleu'mpuiki ne hetak hezau lapena ne teitat ze, mie gu, zaine, pe lungki ge, kelak tew hang bambe lungki ge, pe kakake, miebe chui ramme, misongga bam de lei. Kane chuna, anui miki sie, chita di ze teita di kuram du bam gu, zaine Christian tew ze, tew suaipatbe gene, miki sie tuakam ni ze chita dibe ramme bam de lei. Zaine, pe pia tew ze anui â tew ma lesu hemei mezie du anui â, tew lak ra chang dadi ga, hemei mezie du mi ai ze bam de lei. Zaine, hemei mezie chui sa chu beluage, pa hedua mak lesu pa ’nchui kat. Anui zie mesie ge, hepumpeu du, misikina du, ’nra tewneu hereu ’nti sang ze, rei bam dadi ga, a zangki lu namai â ’ngku mai ra de lei ze, anui â, mi aibe ramme bam de lei, chiza, hemei mezie kû mak, tewneu kahereu gene, ’nga gai dadi ga, chi a kangkumbe, acheu ze kû da, zaine, hemei mezie kacheube za, hemei puiki lu ge mi a chang ze, bam dadi ga hemei mezie acheu ze kû de lei, pe ji ne kû zang nu, pe ji gene kangkumbe, pe ji gene hemei mezie anui kû zang, anui Christianme, ’ngkeune ze aia, tei ra i kantew kau lei kacheube, ya a lungge ning tau ai ze bam de lei, ’nteube ne lau dizai na, aize du, kekat tu ’nghaibe kau, kechak rangkâng peipat mak lesu mizie ga ze, kekat tu ’nghai, zaine, kehungbe tâtew ai, wangchang lakbe ge ’ngkat phuibe kau lei kacheube ze, Christianme mak tu tew ’ngkeu ra i lei kacheube ya lungge deitau ai ze bam de lei. Zaine kelak tew hang, tew hangbe ge, hegeiteibe kacheube ge, heleu'mpui ze timsang mak ge pumsang geiphua mei be kau wangchang dadi ga, anui pau paime ting â, mipau, mi'mpaume dagene, mipau siabe dau mak ti ga, pe ki geiteibe ki ne, mipau siabe dau de lei. Lesu du, anui Christian ma chunage, mipau sia lei mâ leibe du, chita de lei, tewbe lau ne hegeiteibe kacheube za, teita di da, teita di lesu du, Holy Marriage, hera ziegene, tei hegia nibe ziegene, miname misongga lungkeu dibe chang gene mei, tewneu kahereube gene, kechai ketew wangchang ra gum dadi ga, herui kela teime ne liapat kai bei dadi ga, mâ tewsua ra ga ze, hemui tew mak ze tewmi dui lei ze heleu gene tewbe gum ze, haichiba mak lesu du, hera kenga chîngbe peu, Zaine pe suitewme ram ne pe lungki gene chî lu ze, hezi ze lupat kai lu ze, haimena chî mak ke peria chang ze teigut kadaibe du bam de lei, leuse du. Aibe ram za, nze kangkhim zang nung pechang di ga, haimena chî kam lei kacheube ze, anui Christianme, aipau lam ge du, ziemmena du hing zang nung hera du hing mak ze, aigumbe tâtewbe ramme, misongga la lei kacheube, i sai de lei. Leuse du, ning mau ai mara, zaine seusi ai mara de lei. Christianme sa sua, Arakame sa sua, ’mpau paî sietewme ramme sa sua, kedei peirei lungme dagene aigum ramme, kahedaube ramme bam dadege, chî ra bang ge sa tau ai zang nung, nang acheu se i sa sua kau mak lei, kacheube chia de lei. Zaine, kelak tew hang, tew hang ze, kelak tew ta pat mei, dizai na, timta tu dai gu lei. Timta tube kacheube du, kelak tew ta ba misongga la mui, leuse du, chiza, haimena chui ge, dau sua kau ma lei. Kelak tew ta patbe ge timta tube kacheube za, kedei peirei lungbe ge, mipau siame chui gene, timta tu ra du chang de lei. Chipau timta tu dadi ga, heleu'mpui tâtew ze, heleu'mpui ki hangge du, timzi ai kakadai de lei, kacheube, aizu la lei be i sai de lei, leuse du aize haimena chui ge dau kau mak, mipau siame chui ge dau dadege, pe si bambe tak ze chi ra hangge saibe runne lei. Zaine, acheu ze kelak tew hangbe ge, pe na napua yi ze, heka ga na zeu ze, lungkeu ai ze, pe na peuki ge lung chai ai dadi ga, heleu'mpui ki ze, Pechame dage, pecha nam dage, ’ndeu ki dai gu lei. Zaine ’ndeu tu dai gu, ’ndeu tu kadaibe ge, pecha pe na kime ki, mâ ning chime ki a, ya, apui ne, heka ga na zeu ge, lungkeu ai bei ze, ’ngkautew bei ze, apau ’ndeu nung, pei lak ta ra lau ze, kechak rangkâng du, samki pei ai, zaine kechak rangkâng a sa ta di ze, heram, pe pui ’ndeu hangge, heram du, timzi e be, heram luapoin ramme du, bambe chui du, bam de lei. Aigum ze bam dadi ga, pe paume ki lei ze, pe ki sui i sang ze, pe ki lam wang dai lu ze, pechang dai dadi ga, ’ndeu zie mi e dai gu lei. Zaine, i lei ze Christian peu changbe bam leuse du, ’ndeu zie a i du, mi tau chang sing lu rei de lei. Ai, aige naikum gene, lung hang dai dana, 2023 years, tingkum ’nrei hang daibe ge, ’ndeu zie mi tau gu mei, mi tau mak ku mei ba i chî mak ka, leu lei pangkang a i lei ze, ’ndeu zie mi tau ai lu de lei. Zaine, ’ndeu zie mi aibe ze, peria ram aibe, acheu ra da. Azang, hemei puiki, peria ram aibe, bam de lei, kacheube ze, anui chi hangge, anui, apau gu channel ge, mi, chî tui mak zaine, rai rabe ne na, na rabe ne rai, teguak tok tok ze, kemime ne samsa gum ne pepa gut gut, pepa gut gutbe, sam gumbe, chui du bam de lei, leuse du. Nangnui ne ’ngking zei ai, ’ngking mie ra de lei. Zaine, kelak tewmiebe ge, hena pei ka'nnaube, kacheube, rasam du, i sa wang gu lei, leuse du. Apau rasam ge tei ’ntu kai dai ra di ga, ti sang ra chang dibe ziegene, a gu video ze upload tew tat lak network ga ’nchui mak bam ge i lung ze bambe ziegene, mâ rasam a i upload du tew tat lak ze bam de lei, hela tatpat kane video upload tew patpat ta di ga, evening, morning, kacheube ramme, afternoon, kacheube ramme, i upload tew luai benai a gu speed ze hedau mak pe ramme ze katew bei ne lau dizai na, network i mak bam ge, data line sia bam ge i lung ze bambe ziegene, video kat gene, langna langchum ne upload tew ai, acheu da di ga. A gu sam ze kahereibe ramme mi suangga bam de lei. Lesedu ai be ram za, nangnui ne ning mau a gai mak, zai ne ning ’nzei gai. A zang gu samsa kedat ta, kacheube, acheu ra du la mui leu lei ze chi za. I naka network siabe ziegene, available makbe ziegene, aigumbe wangchang lei kacheube tak ze i sai de lei. Namai apau gu channel pi ze kangkingme leine haimena du tua da.